Jeanne Philippe est une jeune Bénédictine de 65 ans qui confectionne des chapeaux. Mais sa principale passion reste avant tout la chanson. Auteur-compositeur, elle a participé avec succès à de nombreux radiocrochets. En famille ou sur les podiums, Jeanne chante sa joie de vivre. Sétadir moi de novanm é désanm, lespas 2 moi, moin la parti, moin lavé in kopine, mé moin la radio kroshé partou. Bin sa fé ke moin la parti shanté. Voilà, voilà ce que les coupes. Oui. Ébin, sèt koup-la, moin la u sa à Sainte-Anne. À Sainte-Anne, le premier dimanche, mois de novembre, mois de novembre. Moin la u sèt koup-la à Sainte-Anne. É sèl-la, moin la u à Bras-Fusil. Sé dopi à l'âge de 7 ans, mi shant, hein. Sété dan légliz, le pèr la fé in konkour, té o katéshis. Alor, sété moin té le promié. Dopi, mi shant. Épi le promié shanson moin la shanté, sété le mariaz de ma sèr. Moin lavé 13 an. Ébin, momon lavé mont amoin la shanson, mé san fé konèt lé zot sèr é frèr. É apré, le jour du mariaz, kan le mariaz lé arivé, bin, moin lé vni dovan la tab, dovan la marié, moin la shanté. Lé jan, i konprené pa, i kroiyé pa si sété moin té antrin shanté. Mé dopi, mi shant. Je peux prendre des chansons, des musiques des autres, faire des paroles. Par exemple, telle que chanson Narmine Ducap, j'ai pris, j'ai dit, in séga, hein, li di, « O toué kamarad, mi di atoué sa la pa parad. Moin la pa vantar, mi koné pa zoué la gitar. Mi èm shanté, mi pas mon tan pou konpozé. Zot la rogardé, zot la trouv moin la pa tro vié. Kan mi mont si podiom, toujour in mikro dan mon min. Mi tourn, mi vir, mi shant, mi rakont bien mon shagrin. Kanmèm mi oi moin la fine vié, mé mi fé pa pitié. In boushé manzé, mon fami la toujour gingné. Mais est-ce que vous serez capable de composer pour que les autres écrivent ? Oui, écrire aussi. Par exemple, si on a des textes ke zot i pé port pou moin, mi pé fé la mizik, mi pé fé lèr, é mi pé konpozé osi. Si zot i di amoin konmsa, voilà, zot i vé in shanson, tèl fason, mi pé fé osi. Parske mé zanfan, in jour, la di amoin konmsa, « Momon, le mariaz lontan, koman i fé par isi, par laba ? » Ébin, moin la fé in shanson sur le mariaz lontan. In séga sur le mariaz de lontan. Pétèt si se lazèr i sort, pétèt se sera sa. Apré, mon mari, sé konmsa, li pa shanté. Li di konmsa, « Mé sa, kosa ou sa fé, ou sa mont si podiom la ? » Moin la di, « Moin néna in gramoun, li èm moukaté. Li vé pa son fanm i sa shanté. » Moin la di ali, « Lès amoin alé, dopi lontan mi èm la gété. » Li la di, « Moin la fine tro vié pou moin alé shant dan radio kroshé. » Moin la gard ali in pé gro zié, li la gard amoin, li la di amoin, « Alé. » Apré moin la di, « Alon shanté, alon shant in ti séga piké. Apré sa, zot va voir koman ki fé. » Mi di azot, « Alon shanté, alon shanté, alon shant in ti séga piké. Apré sa, zot va voir koman ki fé. Zot la pa pou rogrété. » Sé ashté bwat de shoushine pou Bernadette, hein, sé o Kayam Café. É konm de fèt, i navé pa. Ah bon ? Bon, pa... Eh, bwat de shoushine, mintnan, an se moman, lé shèr. Kuizine de bwa, le kari lé méyèr ke le kuizine le gaz, parske sé bien bon ke le kuizine o bwa. É li, mon mari, li èm bien manzé kuiz de bwa. Toultan, kan i fé kui o gaz, la, li di amoin konmsa, « Mon manzé la pa bon. » Li rokoné tout suit, kan i fé kui o gaz, li di, « Manzé la pa bon. » Ébin, mé alor, moin, éfèktivman, sé konmsa, hein. Moin, mi fé plézir ali, fé plézir ali, bin, fé kui manzé o bwa, konmsa. Bin, le promié té pa tèlman bien, mé apré sa, moin la réisi a fèr. Mé le shapo, kan moin la éséy fèr, sété in shapo de momon, ke in shapo de pay. Alor, moin la réfléshi, mi di konmsa, i fo, koman i fé se shapo-la ? Moin la pri le shapo de pay, moin la pri in morso de tisi, moin la mi su la tab, moin la pri le shapo de pay, moin la mi desi. Épi voilà, voilà se ke moin la fé. Voilà, sa, sété le fon du shapo, té le bor shapo. Épi moin la pri le shapo, moin la fé konmsa. Moin la tay le bor konmsa. Mi di konmsa, biensir, sa i doi fé konmsa. Moin la tay lo bor. Voilà. Épi moin la réfléshi anlèr, mi di pou lo fon. Biensir, sa i doi fé konmsa, i doi pran in morso ron. Moin la pri in bol, moin la fé konmsa. Moin la tay lo fon konmsa la. Voilà. Moin la tay lo fon. Voilà sak sa i donn. Sa sé lo fon. Voilà lo fon. Épi pou lo tour, pou lo tour, moin la pri in morso papié, moin la tay konmsa. Voilà. Moin la tay lo papié. Des chapeaux jaunes et des tas, des tas de jolis chapeaux, des petits, des gros, des bas, des hauts, des tas de chapeaux. Quand je vais à la foire, je mets mon chapeau noir à la foire. Chapeau noir. Chantez avec moi. Ojourdui, sak mi vé dir avèk lé fanm ki rogard amoin, mi di konmsa ke i fo bouzé, i fo pa rès dan zot koin. Si zot na, par égzanp, dé shanson dan zot tèt, dé konpozision a fèr, i fo fèr. I fo pa avoir ont, dir konmsa, ah, mi fé pa parske lé jan va rir amoin. Non, i fo pa fé sa. I fo anrézistré, ékrir. Si zot i koné ékrir sirtou, i fo ékrir zot shanson. Si lèr i vien dan zot tèt, zot i pran in ti radio kasèt, zot i anrézistr, épi apré, zot i shant, zot i éséy de répété, parske i fo pa rès dan zot koin, vi ke nout az, nou na pé de tan a viv, ke i fo ni viv. Parske moin, mi préfèr dir azot ke moin, mi viv, mi viv, parske mi shant, mi bouz, mi sort dé radio kroshé, lé jenn i di amoin de shanté, bin, sé sa i ankouraz amoin, bin, mi di azot osi, éséy de fèr konm moin. Parske si zot i fé konm moin, zot va voir, sa sra la joi de viv, zot va vièyi bien, avèk bokou de bonèr, sak mi souèt azot, sak mi fé. La shanson i di : « Quand je suis seule à la maison, j'ai pensé à toi, ma maman. Je fredonnais les chansons que tu aimes en pensant à toi, ma maman. Je veux chanter pour toi, maman, quand mon cœur est plein de joie. Aujourd'hui, c'est ta fête, c'est la fête de toutes les mamans. Et ton cœur est en fête, tu es entourée de tous tes enfants. Maman, maman, c'est une joie pour toi, maman. Maman, maman, je vais chanter pour toi, maman. » Souviens, mon honneur adoré, le petit bouquet que vous la donne à moi. T'as longtemps que l'île est fanée, puis souviens,